Snaaksch. Heinzi Oellerich is en flietigen, plietschen Discher, aver een von de snaakschen Lüüd, de jümmers geern poor gode Sprüchen op Lager hebbt. Annerletzt heff ik em mal wedder in Hoochform beleevt. He diskuteer mit dree anner Mannslüüd över de Kandidatenlisten von de Parteien to de Kommunalwahl. Walli Butenschön is doch veel to dickdreevsch un fuulsnutig. De is doch as Volksvertreter gor nich to bruken, meen de een. Heinzi sien Bemerken weer: Worüm dat denn nich? Dor meen de Tweet: Un wat Archie Röpers in't Parlament will, dat sall mi mal verlangen. De weet doch von Tuten un Blasen nix vun. De wahnt doch eerst poor Maanden in uns Gemeen. Nee, bloots dat nich. Dor seggt de Knastenstöter: Och wat, meenst dat? Nu fangt ok noch de Dritt von de Mannslüüd an to schafutern. Dat Fiete Dremelmann sik för de Radikaalsche Partei hett opstellen laten, een kann dat meist nich glöven. Heinzi, segg doch ok mal wat. Reegt di dat egens nich op? Man von em keem denn bloots: Ik as Discher maak dat jümmers so as en Stohl. Dat hett al mien olen Lehrmeister faken to mi seggt. De annern dree Mannslüüd keken em fraagwies an. Ik segg mi jümmers: Heinzi, bliev bloots ruhig un sinnig as en Stohl. De mutt ja ok mit elkeen Moors torechtkamen.